Hakpa yongba ha yong. Teman kipu ha yongba lan ma ango pu yeya. Tia. Tenyih numan pei pu minyong ha bo. Mongda meng numan pei yang e. Pingkong wan ma haki e, ma ango pu halan yelang king de pei pu de. Wat tu wat meng me. Tawa yong numan de minyong ha bo e. Ane, mui kala kibang bo haki e, pingkong wan ango bo, hayim nau yela, neng atai bo, ma ango bo, yela king e, numan hipak keme, numan e hipak phai, tuilung, teman e cham hao se. Song san ni, song san ba. Tong ngo pha ja hi, ba ngo de bo. Tong cham noi chu de sang e. Hangke mai nok no sa ta chi le. Dai ngo man le. Mi nyoi, mi wat ma yu ku kin ya. Taman wat ma yu ku kin ya. Chi dai ko sa ngo man le. So sa ni lan de. So anya. Taman wat me. So president sa anang ya mo. Ano sa aji yong lan, siang aji lan. Hang chi me. Apa aji lan bai yong nang. Imam tu jalak peminyong kan. Yong mai ya imano. Hagi bu nyo li lak. Hagi ya kai tam ya maka. Jam loi mai bu ja. Jam loi. Hagi ya kai tam cuma na kai bu jeng na yong ma. Yong mai bai se. Ano. Su ba wat te hagi kem nang. Sa wat peli ngo nang. Sa teman hipak free phalak aja ogi te jia. Atau ogi wat te sa teman nan ya o nang gi, hagi su pijim u nang gi si kema, teman hipak hagi phalak aja. Sa teman nyulem palem nok sa te ye pai sa ogi ye tai lak kang ne teman hipak ye wang bu jing ne, hagi akung su pijim yang. Wat lilim hagi ya a si yang hagi tin bu ngo na. Tokai teman ya jai se atau me sot ngo bulana, addiction background mo bulan ngo nang. Yang boi tak pu mo bu yen dam bu asang onang. Tau ki ya sangsi temana, atau yoi yoi sangsi, ana yoi yoi lengi ye bu, tau ba yapan mo bulan sang onang. Ana sa tia pai nok sa di yen dam bu yang, ana yang atam bu yang sa yo onga atau mai tai tau ya. Hagi nyik pu kai ma siang ai. Wat lan nyik pu kai ma se, nang mong chang yen nang bu, te pai kema, atau cha chang cha bu ne meng lo. Yang bo hatau tia tau pau. Thank you. Yong mong mai nang. Ang na si ma tau ki bu hipak ka siang angin na sak tau bu tu ye tau bu hipak na meng bu jing na. Tau yong mama tama ong yang gi, apau jing lam bu, tau ki ong bu. Yo pai bu tim lan wei bu pa sa bu ni kun ta wei bu pa. Ana jin ma ta bu yoi yan, te ya ya, lem cha tau yang tai lak se pai bulan, tau lak ka cha, numan mong da sang, tau jing ne, tau a wang ne, jing saki, jing ha i hu nang. Ang ne si ma, ka da ja ma saki, ye nang bua, ye nang ka wang, ye na tam bu hai, ka wang mai bua, yo san ya le ngo nang. Ma ngo nang nok sa pong jong ma, ana yen ma, yang boi, jing ha hai, i pa ne. Wang hi ni pa wang peng kim ni, ya boi, ye so lak ngo nang. Tawa yong sangsi bu nok ma bu, ana toi ha nok ma bu, anyu ba ye nang bu toi ha nok ma bu, ka nyu na, jia poi. Tawa ka wang ate ya, yong ken bu a, ya san ya le tak, yong hang ka yi bu tak, mi te tak bu tak ye tak, ate lan se, tawa palalas na meng yang, lan se akau cha, li da yang, ane pek noi cham pek yang. Yong a tani o. Hatau ki ngo pu a, tau a haka ngo pu a, ye mai lak yang o se tau a ka wang de yup yang ki, ka wang de yup. Hatau tak mai tau. Hatau tak wang peng, jing wang peng wok tak pu. Hatau tak yong meng si pu tak yuk. Hatau ki tak ngo, hatau ki tak ngo tau. Hatau tang pu mai tam yang a pa, jing na tan ba jam lam ma ta, tau noi au hi pau la kai se ngo tau ta pa, a ka ngo yang, i yo wang peng lim cham tak, a ka ngo wan ta, tau a tak wan ta chi ya poi, sang wan ta chi ya poi, mong mai wan ta chi ya poi, tau a ka wang nang tai nik la ka cha se, au pe tau len meng la kai, atau ma na tan ba o chau si mai yang a, ta ni i o deacon ngo nang pu, tau deacon ma ngo nang pu, ana deacon sa yi chi pa, ka wang sip si ka ya, ka wang ya yang ka ya. Tak hai tin ba lan, pa ya sok ba lan, ane yakkok yahpai palanang. Yophei kimpu timlan, taowe hipak phipu me leng ataipu jakan jakan me jiyapoi yophei kimpu timlan hei. Nyumpa sheko wenyu yut pa sepam. Khongkümpu te taowe kenpu a. Hatüo yophei kimpu jamjam she kenpu te tao yong mongmeipu. Hatüo mongmeipu te yao tao tao nyainangki. Üjing nana yasanyali piji ngohyapoi. Hüyangpoi taowa hatüo kipu kahta ja. Election me agent ne. Ai, iyo mongmei. Kahwang-o hatüo ki-e. Teman-e kahta ja. Yahpeipu meng kema. Yasanyali mongmeilak ja she. Üjing shangshi toi tai lili sa. Na lam me ongyang ngohnangpu. Tenyih sa, temapoi me ngoi ngohnang. I sa hami peikelak she inangki. Tao, teman hatüo tantu ne she ongpu a, hatüo me jim me takelak ja she ipu jingne tao yonge, numan phei tao tai kepei she wante, ütam ja tepa yemeng ok tao, mong me tampu jingne, kahta ja i temeng yange, hatüo ki iyange, tüo ki peipu ngohnang, üne hatüo me, tao hatüo, tinong noksa phongjong me, yasanyali ngohnang, saki jeng ilak, netanpa, üyin, meipu jeng hei nang, üne hayimlan-e me ngohnang, hüyangpoi, teya hatüo me tao peipu phei jam she, hatüo me teman yophei kimpu hipak ya, hemlok hemleilak jingne yophei kimpu hipak ya ükong wang teman hemlok wante ngaolan nyi peiyangki. Ngaolan nyi peipu a. Ngaolan nyi peipu Kahwange temante, Kahwange ngaolan nyi peipu a hatüo yi ipe ta tai yonang a. Hatüo yi ipe taipu ne meng kema, iman-e, imante aohi jam yengaolak hatüowa, ülao kahtalan-e, nyüolak-o ngohnang, ngaolak-o ngohnang, hatüowa nangte ipu ngao jam yengaope, taipu ne meng kema nangte shangshi ne meng phalak ja yo she ipu jingne, hatüo itamnang. Üne tüome, jim me tapu pa jeilan, üne naolan-o ngohnang pei, tao, taowe yeshing, hüyangpoi, teya, teman shita üla üyin ümei haopu a, Kahwang shüpshitai haopu ja. Tao jingne teya, hatüo me peipulan, kengnyu me, numan-e hanghe taiyange pei. Numan nok me taipu Kahwange, yasanyali khongkümpu a ngi yeshotepu. Ütam me, ütam me pei, iman timlan phei om me tailak ja. Tao yonge, hüke ngangpu ja. Tüo jingne, üpoi me ongyapoi iman timlan phei omlak. Üne üpao jingnyu phei ongyapoi tüo ki, tüo jaki jaki taiyapoi hatüo ki ngohnangpu. Tüo jingne hatüo ja. Üne kahta lüm-a, hüke iman timlan phei omlak ja. Teya me tang-a taowa, Jesu Khrista yahlak she ipu janpu kahta lüm peiyang ngohnang. Üne, nyi shepupa me, shekolan yo me, yasanyali ya, phaiyangpu, phaiyangpu sha yejipe, phaiyangpu sha yejipe, nang me, tawai moli jasin jasin ne hayapoi, yingyapoi, yemei okpu tak-a teya, healing ümei peiye ngohnangki she nangpu, hatüo ja. Üne, hatüo me, om ngohnang, üne, shekolan yo me, nang jing naha, ngohpu nyu jing me, makhei khan ngai taiyange. Tawai teshin hayapoi nangte, meitampu yetaopu, yong ja ngohnangpu no. Numan hatüo, meitampu, hatüo me jam me peiwante, tao kelak ja she peipu nyu yong ngohnangpu no, nang ngohnangpu no. Tüome. Hatüo me, üne jam, nang ju me man ngai yahpoi. Hüke inangki, nang mam shi iyang ya. Üne jam, teman, hatüopa, Pinkhong ward me, Kahwang ya hünghao peilak, yasanyali ngohnangki numan nga yon ta ngoh ya shinangpu, nahalan ta mengtam shinangpu, tüo jingne, nahalan ta mengtam, hatüo me Pinkhong ward numan, nahalan jingne, üne hatüo Kahwang saki hatüolan ja lüm, üne jam taowe ihupu, mongjang te Kahwange henge tampu ngao ja, temante nyih ja, nangte, ngünshup me lepyange ipu, hatüo kih-e teman-a, Kahwange nang-a, yeng me baptipu, yeng me baptipu sha, ngünshup ja, phapupa, hatüo kih-e taopu jingne, hatüowa, yonge mongmenge, mongmenge, nang peiyange yam, yamwante yetaolak üma she taiyange taowa kahtok shaoyange jaoyange ngohnangpu. She itaopu te nang-a, yonge ngapa, nang nganyu. Hatüo kih jao ya she nang te phapu yeji. Jatüoh lontüoh she phapu ja. She pha ngaopu no, pha ngaopu. Wa kham ngot tu kam ngao, kam ngao ne na. Wa kham ngot ta te. Pha ngaoyange, yonge, wang nyak ya phan te peipu, hatüo jai, jai, jai nangpu teman ne. Üne ngünshup nga phapupa, yonge, hatüo te nga jam paoyange, pen, tüopu a hang i me leppu, hatüo tenyih mapulan. Yonge, iman ha ngohpu, iman ying ngohpu, iman yasanyali ya chok kang a, tenyih hatüo ki ngohwante, iman kahtong yu me yan a sopu ne meng kema, yanpu me supu ne meng kema, iman-o hatüo kipu hipak a ye tüo ha shipu yang o. Tenyih iman hatüo ki ling yiyange, tüo üla yahlak kai no. Mapulan yahlak kai, mapulan yamlak kai, she iman ngangpu a. Ükhao nga, ngin khao nga, hapulan yo mapu, pen paoyange, Kahwang tang te yahpeilak kai she ngangpulan yang tüo la. Hatüolan phei omlak jingne numan ngang tüo ja. Hüke Jesu Khrista i pai shao ma, hüke mu anglak kai she,